¿Chuchi candidato ta dulliaymi? ¿Kimnieymi chem rakiduamniefiel ta pu mapuche? Doy newentungeael ta feyti ley antiterrorista, ka müley kom pu mapunche wirintukungeael ti we Constitución mew, ka kellungeael ta che küdaw mew ka chem duam mew niefule pu mapuche, ka tüng dungu müleafel Wallmapu mew, fey newentungele ti ley antiterrorista, pi. Küme inarumengetuafel ti Plan Araucanía, ka kom pu che konafel ngütramkawün mew, amulerpuafel ta dungu ngütramkawün mew, fey kom pu che ñi konal ka epuñpüle allkütuwam, fill duam niele pu mapuche fill dungu mew. Ka kümeafuy mülefule mufüke mapunche Congreso mew ka kom pu chaf mapuchewen dullifule ñi diputaw ka senador, pi. Newentungeael ti kakewme tuwünche nielu ti Estado, ka mülefule mufüke mapunche Congreso mew, fey kom pu chaf mapuchewen dullifule ñi diputaw ka senador, ka müley kom pu mapunche wirintukünungeael ti we Constitución mew. Nentungetuafel kom pu soltaw Wallmapu mew, ka kullingetuafel pu mapuche ñi awkangen mew, ka wünenkülafel mapuche dungun Wallmapu mew. Rume awkangeyngün pu mapuche, müley ta norümdungungeael ngütramkawün mew, pi. Wünelu may müley kom pu mapunche wirintukünungeael ti we Constitución mew, ka kakewme admongen ñi mülen mew. Ka newentungeael ti ley indígena ka ti Convenio 169, ka nentungetuafel ti ley antiterrorista Wallmapu mew, pi. Wiñoleltungetuael tañi mapu engün kom pu mapuche, Wallmapu ñi weychan soltaw ñi dungu no tati. Político social dungu may, ka müley kom pu mapunche wirintukünungeael ti we Constitución mew. Müley awkan dungu Wallmapu mew, feymew müley ñi soltawtungeam ta che, ka llaytulalu engün pu soltaw, pi. Nentungetuafel ti ley antiterrorista Wallmapu mew, wiñoleltungetuael tañi mapu engün kom pu mapuche, ka müley kom pu mapunche wirintukünungeael ti we Constitución mew, pi.